Цырен-Базар Бадмаев. «Заан хулганаан хоёр». Аман зохёолой аялгаар. Урдын урда сагта урдамал мүрэнэй эрьедэ нэгэ мантан заан нютаглаһан байгаа хам. Зон амитанда тодхоргүй, зоболонгүй нэгэ хулганаан баһал тэндэ дүтэхэнэ байра зохёоһон юм һэн хам. Үглөө бүри заан уһалжа, ундалжа садахадаа, ута унжагар хушуугаараа дүүрэтэр уһа балгажа, хулганаанай нүхэ руу хулшаганатар юулэжэ, амар заяа үзүүлдэггүй, алан алдадаг болобо гэнэ. Хүршэдөө нэгэтэ үглөөгүүр хулганаан гуйлта оруулба: «Абарга заан ахаймни, аашалхадаа яалайш даа. Хүжэ алтан дэлхэйдэ хүршэлэн зэргэлэн һуунал даа. Һанаха байра нүхыемни һандаахадаа яалайш даа. Уута гуламтан нүхэндэм уһа шудхахадаа яалайш даа. Уһанда хахажа, бүглэржэ үхэхэеэ һананал би. Энээнһээ хойшо болииш даа, эбтэй амгалан һууял даа». Тиихэдэнь шье болингүй, томоотой бардам заан нөөхил зандаа хүндэржэ, нүхэндэнь уһа шудхажа, үрзэгэр хулганаае зобоодог, үйлыень хэдэг байба хам. Хорото муухай аашыень хулганаан болюулжа ядахадаа, хүршэдөө нэгэтэ зандаргатай хэлэбэ хам: «Хото байра нүхыем хорлохоёо болёогүй һааш, шамда би үглөөдэрһөө шанга дай соносхохом». Тиигэжэ хэлэхэдэнь, тэрэниинь шье тообогүй. Нөөхил хуушан зангаараа ноохой нүхыень һандаажа, ута гэгшын хоншоороороо уһа асаржа шудхана. Одоол аргаа барагдахадаа, оодорон харайн хулганаан дүтэ тойрын газарнуудаар дууһан зарлаба гэнэл даа: «Булта амитан дуулагты, буха ехэ дайн болохонь, үглөө үглөөнһөө эхилжэ үйлын юумэ ушархань. Заахан шье һаа битнай заанда дай соносхохом. Дары зөөгты, шамдагты, дайралдабат хүлдэмнай. Туйлгүй тулалдаан эхилхэнь, тэһэ ниса гэшхүүлбэт. Хосорхоёол һанаагүй һаа, холодогты энэ тойронһоо». Бардам омог дээрэлхэг баяшуул эльгэ хатаба: «Юу, балтаһанай хулганаан юрэдөөл заантай бирахань һэм. Дэлхэй дайдада дуулдаагүй дэмыл юумэн гээшэл даа». Нютагай олон үгытэйшүүл нэгэтэл ёһотой гэлсэжэ, нүүдэл татажа халиржа, нүгөө эрье руунь холодобо хам. Үглөө үдэрынь болобо гэнэ, үрзэгэр заахан хулганаан уһанда заанай ерэхэдэ, урдаһаань гүйжэ ошоод, хоншооройнь амһар руу орошобо. Хана хамагынь шүргөөжэ, малтан онгилон һабардан, маша юрэдөө мэгдэбэ. Заан мэдээ алдажа, зантагашан, ондогошон, бүхы дүтэ дайралдаһан баядай байра байдалые баран эзэдтэйнь һандаажа, үзэлээгөөр аашалан, үнэһэн тоборог болгожорхибо. Галзуурһан сошоһон заанай газарта унажа муу одоходо, хошон сэсэн хулганаан хоншооройнь нүхэнһөө гаража, алтан дэлхэйдэ амгалан ажаһууһан түүхэтэй.